Jen leḷọk elōñ kabuñ ñan Jisōs. Jen bar nōbar ippān doon ilo jibboñōn rainin im bar kajjitōk ippān in ej tōl kōj bwe en bar letok juon an. Amen. Leḷọk bwijin bwijin kabuñ ñan Irooj. Kaṃṃoolol eok, jouj im jijet. Jenaaj jijet ippān doon ijo jej pād ie im bar ba kaṃṃoolol Anij bar juon alen ilo jibboñōn rainin. Ej juon Anij eo ej bōk tōllọkin bōk nōbar im utiej im aiboojoj im kaṃṃoolol im kajoor jān armej ro an. Im ilo jibboñōn rainin ej ba ilo naan eo an bwe lo bukwe otemjej raikuj bukwelōlō im nōbar Anij eo eutiej tata. Im ro rej itok ñan e ren kabuñ ñan e ilo jetōb im ilo ṃool kōnke ej ba Anij ej jetōb. Ilo jibboñōn rainin jenaaj itok kōn aikuj ko ad kajjojo ilo jibboñōn rainin. Meñe jeban kōnono ilo juon ainikien, ak jenaaj kajutak tu anmiiñ im anmaroñ in peid ijo jej pād ie im kaalikkar ñan Irooj im ba Irooj, ewōr aikuj ña ij lewōj ñan eok. Āinwōt naan ko ilo bok in Piter ej lukkuun jiroñ kōj bwe aolep inepata otemjej bōktok ñan Irooj, lilōñḷọk ñan e. Kōnke ejjeḷọk ad maroñ. Im ilo bok in Matu 7:7 ej ba, kappukot kwōnaaj loe im kajjitōk im naaj uwaak im kōḷḷaḷḷaḷ im naaj peḷḷọk ñan eok. Im bar kaṃṃoolol Anij kōn naan kein. Naan kein an ej naan in kalliṃur ñan ro otemjej rej itok ñan e im kōttāik er ñan Anij. Naaj wōnṃaanḷọk im kile jañ in ilo jibboñōn rainin en letok juon ainikien emera. Ilo ad ej jillọk ijo jej pād ie im kōpeḷḷọk aoron būruod im kōttāik būruod ñan Anij ilo jibboñōn rainin. Jar ṇe ṇe ñan e. Eḷaññe ewōr juon kar aṃ aikuj me eto aṃ kajjitōk kake, en jab jeṃḷọk aṃ kōttāik eok im leḷọk mour eo aṃ ñan e ilo jibboñōn rainin, ilo raan otemjej. Koṃṃool Jisōs. Anij Jemā ilañ ilo jibboñōn rainin. Ṃoktata kōmij bar kile eok bar juon alen im lewōj nōbar im utiej im aiboojoj im kaṃṃoolol. Koṃṃool kōn elōñ men ko kōmij aikuji. Koṃṃool kōn elōñ eddo ko kōmij eddo kaki. Kaṃṃoolol eok kōn elōñ kōttōpar ko kōmij kōttōpari. Im elōñ nañinmej ko kōmij jitōñaki. Im ewōr juon men eḷap im ekauwōtata im laḷ in ejjab maroñ in cure-i. Irooj, ilo jibboñōn in rainin, kōmij kaalikkar ke ewōr juon am Anij ekajoor bōtata. Anij eo ejjeḷọk men eṇ epen ñan e. Anij eo emaroñ kōṃṃan men eo epen ñan armej, en leḷọk ñan Irooj ilo jibboñōn in rainin. Kōmij ṃōṇōṇō im kōṇaan kautiej Anij in am, Anij eo an Ebream, Aisak im Jekob, Anij an ro rimour. Anij eo ekar jilkintok Nejin Jisōs eo ejitōnbōro, bwe en itok ilo 2000 jiṃa iiō ko remootḷọk, bwe en mej ioon debwāāl kōn jerọwiwi otemjej an armej im kōṃṃan iaḷ in lọmọọr im barāinwōt kōṃṃan iaḷ in kajjitōk. Ilo jibboñōn in rainin kwōj lo pā kein otemjej, meñe ijjab lo er, ak Anij koṃṃool kōn ke kwōj juon Anij ejjab pilo ñan an kallimjek ijo otemjej. Telescope, jabdewōt kain wāween jerbal ko an laḷ, reban lo ijo eṃwilaḷ tata. Armej emaroñ tur ilo ijo eṃwilaḷ tata ilo lọmeto, ak eban tur būruon armej. Im kwe wōt kwōmaroñ, āinwōt Devid ri-karejeraṃ ej ba, inaaj ko jān ia, inaaj ko ñan ia jān aṃ jetōb, iṃaan mejān jetōb eo aṃ. Meñe inaaj itok ñan jikūṃ ettoḷọk, kwōj pād ijo. Meñe inaaj wanlaḷḷọk ñan laḷ an ri-mej, kwōj pād ijo. Meñe inaaj bōk pein bao keḷọk ñan ijo ettoḷọk tata ilañ, kwōj pād ijo. Im Irooj, koṃṃool kōn ke kwōj jab Anij in wōt ijin, ak kwōj Anij in ijoko otemjej. Im kwōj Anij in būruon ro otemjej rej itok im kōttāik er im kūr ñan eok. Ña ij jar kōn aolepen aikuj kein, kōttōpar kein, im barāinwōt kōn eddo kein. Inepata, būroṃōj, nañinmej Irooj, ij jar im lelōñ wōj ilo etan Jisōs bwe kwōn jouj im lotok rein im uñūri er kōn kajjojo aikuj ko aer ilo jibboñōn in rainin. Ij kautiej eok Anij im kaṃṃoolol eok kōn Nejiṃ Jisōs. Ilo jibboñōn in rainin, kajjitōk ilo etan, bwe ro rej pād ilo nañinmej in eḷap Irooj, COVID-19, ña ij kajjitōk ilo etan Jisōs bwe kwōn uñūri er kōn peiṃ ekajoor. Āinwōt bok in Aiseia 59:1, peiṃ ejjab kadu ñan lọmọọren ro otemjej. Kwōn jouj im uñūr ro rej nañinmej ilo jibboñōn in rainin. Im kōmour er jān nañinmej in. Nañinmej in ejjeḷọk unokan. Nañinmej in laḷ im armej otemjej rej lōḷñọñ kake. Im Anij, ilo jibboñōn in rainin ña ij jar im kajjitōk ilo etan Jisōs bwe kwōn jouj im kwaḷọk aiboojoj im kajoor eo aṃ ñan mejān laḷ in. Bwe ren kile eok ke ejjeḷọk bar juon ijellọkūṃ, im ejjeḷọk bar juon men emaroñ kōṃṃan men otemjej, ak kwe wōt Anij Jemā ilañ. Ña ij jar ilo am kōttāik kōm. Jar im kajjitōk in Jisōs. Barāinwōt kōn ro rej jañin lewōj mour ko aer. Jar kake er O Anij ilo etan Jisōs bwe kwōn jouj im tūriaṃokake er. Im bōktok ñan lọmọọr ḷaptata kwōn uñūr būrueir kōn Jetōb Kwōjarjar aṃ bwe ren kile ilo mour ko aer ke raikuj itok ñan kwe O Anij. Ren kile ke raan kein ejjab jet raan ko renaaj eṃṃanḷọk, ak ej jet raan ko renaaj nanaḷọk. Im Irooj, ilo jibboñōn in rainin, ña ij jar kōn būruon aolepen rein ilo jibboñōn in rainin. Ro me rej ruṃwij tok wōt bwe kwōn jouj im kōjeraaṃṃan būrueir im kōjeraaṃṃan family ko aer ilo etan Jisōs. Im ro rejjab maroñ in kōṃṃane ilo jibboñōn in rainin kobatok, jar kōn būrueir O Anij bwe kwōn jouj im kakajoor er bwe ren maroñ in kobatok ilo iien jar ko kajjojo O Anij. Jar kōn aolep ri-Kristian otemjej ilo laḷ in bwe kwōn jouj im barāinwōt kōjparok er ilo jibboñōn in rainin im ijoko otemjej rej pād ie, im barāinwōt eklejia ko rej kōṃṃane iien service ko aer. Kwōn jouj im kōjeraaṃṃan er O Anij. Bar juon alen jibboñōn rainin, jar kōn aolep rūkaki otemjej ilo aer kōṃṃan, ilo aer pād ilo field in ekalo. Ña ij jar kake er O Anij bwe kwōn kakajoor er, kwōn jipañ er im tōl er O Anij bwe ren maroñ in kajoor ilo aer kōṃṃane jerbal eo. Im en ejjeḷọk jikin ri-kōjdat eo, ejjeḷọk an ri-kōjdat eo kajoor ilo bwe en kōṃṃan bwe ren eḷḷọk jān kwe O Anij. Ak Anij, ña ij jar im kajjitōk in Jisōs bwe kwōn jouj im jipañ er. Ij barāinwōt jar kōn aelōñ ko aṃ ilo Marshall Island. Rainin Marshall Island im iaan page ruo keij ko ej jota ilo rainin. Im Irooj, ruo keij ekōṃṃan bwe Marshall Island en ṃakūt, en ṃweiur, en barāinwōt en eñjake juon men eo me rej kiil kake O Anij. Ña ij jar im kajjitōk in Jisōs bwe kwōn kōjeraaṃṃan, kwōn kōjparok armej ro rej Marshall Island. Jouj im leḷọk mālōtlōt im jeḷāḷọkjeṇ im peran im kajoor ñan ri-tōl ro aṃ. Im barāinwōt kwōn jouj im jipañ taktō ro ilo jikin taktō ko aṃ. Eṃool bwe ejabwe men otemjej, ejjeḷọk kein jerbal. Ak ilo rainin Anij ña ij jar ilo etan Jisōs. Hallelujah, Jisōs. Ña ij jar ilo etan Jisōs bwe en kwe eo kwōn kabōjrak nañinmej im bōbrae in, bwe armej ro nukuṃ ilo Marshall Island, men in en jab iuṃwin er, en jab jelōt er. Ak Irooj kwōn jouj im kwaḷọk aiboojoj im kajoor eo aṃ im ijin laḷ in. Hallelujah. Hallelujah, Jisōs. Anij, ña ij kaṃṃoolol eok. Koṃṃool Jisōs. Kwōn jouj im keememej Marshall Island. Juon jikin eo edik tata. Juon jikin eo kwaar jab meḷọkḷọke. Kwaar likūt ilo plan im karōk eo aṃ. Juon jikin eo kwaar jilkintok elōñ mijinede im elōñ wa ko ilọmeto. Meñe raar jorrāān, ak Irooj ekar jab bōjrak aṃ ḷōmṇak kōn ri-Ṃajeḷ. Ña ij jar im kajjitōk bwe kwōn jouj im keememej ri-Ṃajeḷ Irooj. Kwaar jilkintok gospel eo aṃ ñan aelōñ in Ṃajeḷ ilo bukwi iiō rej mootḷọk, bwe kwōn lọmọọren er im kwaḷọk meram eo aṃ. Juon laḷ eo ekar kwaḷọk meram eo aṃ Irooj im kwaḷọk aiboojoj im kajoor eo aṃ. Ak Anij, rainin kōmij jeorḷọk jān eok, ña ij jar im kajjitōk bar juon alen bwe kwōn jouj im tūriaṃokake kōm āinwōt kwe juon Anij in bar juon chance ak juon iien. Anij in tūriaṃokake, Anij in jeorḷọk bōd. Im ij jar im kajjitōk bwe kwōn jouj im jab eḷḷọk jān Marshall Island. Kwōn jouj im jab bōk mejaṃ jān Ṃajeḷ. Jouj im keememej Ṃajeḷ ilo aṃ kar kalimjek Ṃajeḷ āinwōt juon men jidikdik. Kwaar kwaḷọk aṃ iọkwe Marshall Island. Im armej ro ilo Marshall Island. Bwe aiboojoj eo aṃ Irooj en waḷọk. Ijo laḷ enaaj kalimjek juon men eo edik, enaaj likūt bwe ejjeḷọk tokjān. Ak Irooj kwōj kaalikkar bwe kajoor eo aṃ ej waḷọk ilo men eo edik tata, bwe en kaalikkar aṃ kajoor im aiboojoj im kaalikkar kwe eo kwōj owner in men otemjej. Ilo jibboñōn rainin, ña ij lewōj aolepān armej in Marshall Island im barāinwōt aolepān ri-tōl ro aṃ im irooj ro aṃ, rūkaki ro aṃ im armej otemjej ilo Marshall Island. Bwe ren reiwōj ñan kwe āinwōt bok ilo naan ko aṃ ilo bok in Hibru 12 im 2, māj otemjej reiwōj kalimjek eok O Anij. Etōr eṇ bwe kōmin kalimjek eok O Anij ilo iien kein reppen Anij. Eḷaññe enaaj jako men in epen, aet kwōn jouj im naaj jipañ kōm im kōṃṃan kakajoor kōm bwe kōmin reiwōj ñan kwe ilo aolepān am mour. Bwe juon raan im juon iien kwōnaaj itok. Bōtaab rainin kōmij kajjitōk kōn jipañ im tūriaṃo eo aṃ Anij, bwe kwōn jouj im kaalikkar aṃ jouj ñan kōm O Anij. Ij jar im kaṃṃoolol eok Irooj bar juon alen. Jouj im kōjeraaṃṃan armej rein ilo eklejia in. Kōjeraaṃṃan armej otemjej ilo eklejia ko kajjojo barāinwōt. Meñe ej kajjo etaer im kajjo denomination, ak juon wōt Anij kōmij kabuñ ñan e, im juon wōt Nejin kōmij kabuñ ñan e im kautiej e, im bōro eo enaaj ṃool ej bōro eo kwōnaaj bōke ñan aelōñ eo aṃ. Im Anij ña ij kaṃṃoolol eok jibboñōn rainin. Koṃṃool kōn kajjitōk otemjej, im iien in kajjitōk kein kajjojo. Elōñ juon jikin eṃōj aṃ kōpooj ñan armej otemjej Anij. Ña ij jar ilo rainin im claim etan Jisōs. Laḷ ko reḷḷap im mālōtlōt armej ren jeḷā ke ewōr juon Anij ilo Marshall Island. Ewōr juon Anij eo ej jar ippān ri-Ṃajeḷ. Ewōr juon Anij eo emour im ekajoor. Ej kōjparok Marshall Island. Elōñ naan ko reḷḷap bwe enaaj jorrāān aelōñ in Ṃajeḷ kōn elōñ men ko rej waḷọk im kōn katak ko an ri-mālōtlōt. Ak Anij ña ij jar im kajjitōk in Jisōs bwe kwōn kōjeraaṃṃan aelōñ in Marshall Island. Irooj kwōlukkuun eṃṃool. Koṃṃool Jisōs. Koṃṃool Jisōs. Koṃṃool Jisōs. Koṃṃool Jisōs. Hallelujah. Hallelujah. Ṃokta jān aō bar juon alen kōjeṃḷọk iien jar in kōn aolep aikuj otemjej. Irooj, bar juon alen ilo raan eo ilju, raan in November 2020, enaaj kōṃṃane election eo an Amerika, kāālel ñan president. Im Irooj, koṃṃool, kwōlukkuun jeḷā bwe kōmij pād ilo aelōñ kein, kōmij pād iuṃwin bar juon laḷ im iuṃwin kien. Im Anij, kōmij aikuj ḷoor kakien ko kajjojo. Im Anij, ña ij jar im kajjitōk ilo etan Jisōs bwe kwōn jouj im letok kāālōt eo eṃṃantata im jiṃwe ñan armej in Amerika, ro ipeḷaakin Amerika barāinwōt, im kōṃṃan bwe ren kāālōt ñan kāālōt eo aṃ, O Anij. Jouj im kōjeraaṃṃan Amerika kōn juon iaan rein rej run ñan president. En juon armej eo en jeḷā kautiej eok, en juon armej eo en jeḷā mijak eok, im en juon armej eo en tōl armej ñan kwe, O Anij. Irooj, koṃṃool, ejjeḷọk an armej maroñ, ak kwe wōt Anij. Ij jar im kajjitōk bwe kwōn jouj im jeorḷọk am bōd ilo aelōñ kein, aolepen armej in Amerika barāinwōt. Ij kaṃṃoolol eok, O Anij. Jeḷā bwe ñe enaaj bōd kāālōt an armej, renaaj kāālōt kōn kōṇaan ko aer. Kōm ro kōmij itok jān aelōñ ko am reddik, ekwe kōmij jab jeḷā ta enaaj waḷọk ñan kōm ilo ilju im jekḷaj eo am. Ak Irooj, ij kaṃṃoolol eok kōn ke kwōj juon Anij in tūriaṃo, Anij in jouj, im Anij in iọkwe. Eo an lañ im laḷ, eo ej kāālōt ri utiej ro, ej kautiej ro ettā būrueer, im kōttāik ro eutiej būrueer. Emaroñ likūt jabdewōt eo ej kōṇaan bwe en ri tōl. Irooj, eḷaññe elōñ an Amerika bōd, im kōmwōj ilo laḷ, kwōn jouj im jeorḷọk am bōd. Bar juon alen, ij kaṃṃoolol eok, O Anij. Ilo etan Jisōs. Koṃṃool. Hallelujah. Hallelujah. Inaaj wōnṃaanḷọk im kile kōrā in tikōn Ate bwe en jar ñan aolepen jabdewōt ko ilo jibboñōn in rainin. Inaaj wōnṃaanḷọk wōt im jar. O Irooj Jemem ilañ, ij kaṃṃoolol eok ilo jibboñōn in rainin, kaṃṃoolol eok kōn iien in eṃṃan, juon iien eo me ej aje ṃool iṃaan mejaṃ. Eñin kōmij itok ñan am aje wōj aolep men in joortak, juon ṃōttan joñoul. Irooj, kōmij aje wōj bwe kwōn jouj im kōjeraaṃṃan e, kōjeraaṃṃan baaṃle ko kajjojo raar lewōj ijo kuṇaer im ro im rej jab maroñ en ḷapḷọk aṃ kōjeraaṃṃan er. Ij jar āindein ilo etaṃ Jisōs im ba koṃṃool. Amen. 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 Kaṃṃoolol Anij. Ekwe, ilo jibboñōn in rainin ñe ededeḷọk ad jar in jibboñ, jouj im jab kijerin diwōjḷọk, enaaj wōr jidik adeañ kweilọk ilo ṃōjin wōt service in adeañ. Im bar juon alen, Anij en kōjeraaṃṃan aolep. Jenaaj itok ñan naan eo an Anij ilo jibboñōn rainin im eḷaññe ewōr juon aṃ Baibōḷ, kepaakwōj Baibōḷ eo aṃ ituruṃ im ālōkḷọk ñan bok in Kolosse 3 jebta im 15 eoon. Juon eoon eo ekadu, im juon eoon eo enaaj kōpeḷḷọk ḷōmṇak ko ad im ḷaptata enaaj katakin kōj ilo jibboñōn rainin kōn ta, kōn men eo ṃweien Anij eṃṃan ej letok ñan kōj ilo Nejin Jisōs Kraist. Eḷaññe eṃōj aṃ lo Kolosse 3 jebta 15, riiti ijo kwōj pād ie, kajjitōk bwe aolep ren mute, im jouj jenaaj riiti ippān doon. Ej ba, aenōṃṃan an Kraist en irooj ilo būruōmi, bwe Anij ear kūr koṃ ñan aenōṃṃan in, bwe koṃwin ippān doon ilo juon wōt ānbwin, innām koṃwin kaṃṃoolol Anij kōn men in. Kaṃṃoolol Irooj. Joḷọk bōd, ijja jānij ṃokta kein kōnnaan. Eo, inaaj bar wōnṃaanḷọk im riit bar juon alen. Ejja eoon in wōt. Aenōṃṃan an Kraist en irooj ilo būruōmi, bwe Anij ear kūr koṃ ñan aenōṃṃan in, bwe koṃwin ippān doon ilo juon wōt ānbwin, innām koṃwin kaṃṃoolol Anij kōn men in. Ṃokta jān ad wōnṃaanḷọk wōt ilo jet point ilo jibboñōn rainin, jej lo lōta in an Paul ñan ri Kolosse. Ṃoktata, naan in ad eñ ej ba, aenōṃṃan an Kraist en pād ippemi. Aenōṃṃan an Kraist en pād ippemi. Aenōṃṃan an Kraist ej aikuj irooj ilo mour ko ad. Ej aikuj mour, ej aikuj irooj ilo būruōṃ. Ekkar ñan naan in an Paul ej ba ñan eklejia ilo Kolosse. Ejako jejjab pād ippān eklejia eo. Ettoḷọk Kolosse, ej pād ilo bar juon continent, ej pād ilo bar juon lo laḷ, ettoḷọk jān kōj. Ak men eo Paul ear je in, ej je ilo an kar jeje, ilo an kar Jetōb Kwōjarjar tōl mour eo an, bwe en je naan in aenōṃṃan. Im ej lukkuun kaalikkar ke aenōṃṃan an Kraist ke aikuj irooj ilo būruōd wōj. Aikuj irooj ilo būruōṃ, aikuj irooj ilo būruō, im aikuj irooj ilo būruōn kajjojo. Bwe eḷaññe ejako aenōṃṃan in ilo mour ko ad, im eban irooj ilo būruōd, ekwe eitok wōt bwe armej ren kōmetak doon. Eitok wōt bwe armej ren akwāāle doon. Eitok wōt bwe armej ren kōjdate doon. Eitok wōt bwe armej ren juṃaik doon. Eitok wōt bwe armej ren ḷōmṇak kōn er make. Eitok wōt bwe ren make, ren kōttōpar ṃaan. Eitok wōt bwe ren liaakḷọk doon ilo case ilo court. Bwe ren juṃaik doon kōn will ko an jineer im jemāer, jeṃḷọk ko an jibwier im jiṃṃaer, ak jineer im jemāer. Eñin aenōṃṃan an laḷ in ejjab juon men eo ej bōktok aenōṃṃan eo eṃool. Ak aenōṃṃan an laḷ in ej bōktok jorrāān ñan kōj wōj. Ekwe, bwe Anij ke ekar kūr kōj ñan aenōṃṃan in, ej ba, bwe koṃwin juon wōt, bwe koṃwin ippān doon ilo juon wōt ānbwin. Eo, ānbwin eo ilo Kraist. Ilo Kraist, ilo Jisōs, ej juon wōt ānbwin. Bwe armej ro an Anij, im armej ro rej kobatok ippān doon, renaaj juon wōt ilo ānbwin. Innām ilo ad koba ippān doon, im ilo aenōṃṃan in ej irooj ilo būruōd, ekwe jen kaṃṃoolol Anij kōn men in. Kaṃṃoolol Irooj. Im point number 1, ej ba, juon wōt ippān Kraist Jisōs, im kwōnaaj lo aenōṃṃan. Ej ba eṃṃan point in, juon wōt ippān Kraist Jisōs, im kwōnaaj lo aenōṃṃan. Ejjab ba ñe ewōr aṃ 100 taḷa, kwōlukkuun lọudiñdiñ, ṃōṇōṇō im lañlōñ im lo juon aenōṃṃan. Ekwe ejjab. Kwōmaroñ in ṃōṇōṇō, ak ejjab juon men eo enaaj bōktok lañlōñ eo ñan indeeo. Kiiō ḷọk jidik emaat, elukkuun jabwe. Aenōṃṃan in Irooj ej letok ñan kōj ilo ad juon wōt ippān, ej ñan indeeo. Im ej ba, juon wōt ippān Kraist Jisōs, im kwōnaaj lo aenōṃṃan. Ilo bok in Pilippai 4 jebta, im 7 eoon ej ba, innām aenōṃṃan an Anij, eo eḷap jān joñan an armej maroñ meḷeḷe kake, ej ba enaaj kōjparok būruōmi im ḷōmṇak ko ami. Kōn ad bwe kwōn pause ṃokta ijeṇe. Bōjrak ṃokta im kōḷmānḷọkjeṇ kōn aenōṃṃan in an Anij. Ta kein ej kōṃṃani? Ej ba, enaaj kōjparok būruōmi im ḷōmṇak ko ami. Jān ta? Jān men ko rejjab eṃṃan. Jān akwāāl, jān ḷōmṇak kōn doon, jān tōr, jān mean, aolep men kein, greedy. Ekwe, enaaj kōjparok ḷōmṇak ko ami im būruōmi. Kōṃṃan bwe en obrak kōn jouj im iọkwe. Kōṃṃan bwe en jeḷā ḷōmṇak kōn ro jet. Kōṃṃan bwe en ḷapḷọk an iien ippān Anij ilo mour eo an. En jeḷā ewōr juon Anij ekajoor im men otemjej rej an Anij. En kile Anij ilo mour eo an ilo raan otemjej, ilo raan in an mour, im jeḷā kautiej e. Kaṃṃoolol Anij ilo jibboñōn rainin. Elukkuun lōñ armej ro ilo Baibōḷ rebuñbuñ kōnke raar iọkwe Anij ilo mour eo aer. Ren jeḷā pokake. Raar tōmak Anij im lōke wōt im dāpij tōmak ko aer. Ebream ear dāpij tōmak ko an, im ekar jab ṃōjṇọ ilo tōmak ko an kōnke ekar dāpij kalliṃur eo an Anij ñan mour eo an. Hallelujah. Im ej ba, im ej lukkuun kōnono, enaaj kōjparok būruōmi im ḷōmṇak ko ami ilo ami juon wōt ippān Kraist Jisōs. Kwōjeḷā, ñe jeban juon wōt ippān Kraist Jisōs, aenōṃṃan in eban pād ilo kōj. Im aenōṃṃan in ke jej aikuji. Laḷ in ej aikuji aenōṃṃan eo. Ñe jeban ippān Kraist, ak jeban juon wōt ippān Kraist, ekwe jenaaj ta? Jeban lo ṃōṇōṇō ilo mour ko ad. Kwōjeḷā, ilo rainin, elukkuun lōñ ro rej dike doon. Ri-pālele rej jepelḷọk jān doon. Rej juṃaik doon. Rej kōjdate doon. Nejin im jemān rej bar kōjdate doon. Jinen im nejin rej kōjdate doon. Rej akwāāl. Baaṃle ko kajjojo rerup. Nukun ko rerup. Rej jeplōklōk, ebajjeet? Kōnke aenōṃṃan eo ilo Jisōs Kraist ejako. Kwōjeḷā, koba ippān Jisōs im juon wōt ippān, ej bōktok juon aenōṃṃan eḷap. Laḷ in ejjab letok aenōṃṃan ñan kōj. Ej bōktok inepata. Amen. Im elukkuun eṃṃan naan in ilo bok in Pilippai 4 jebta im 7, innām aenōṃṃan eo an Anij eo eḷap jān joñan an armej maroñ meḷeḷe kake, enaaj kōjparok būruōd im ḷōmṇak ko ad ilo ami juon wōt ippān Kraist Jisōs. Ikōṇaan bwebwenato kōn juon adwōj ri-kaki, eto an pād ilo nañinmej. Im elōñ kain nañinmej ko ekar pād ippān. Im ekar lukkuun pād ilo jet iien ko raar itok ilo nañinmej, ekar nañinmej in kidney, ekar nañinmej in tōñal, ekar rup menono eo an, im elōñ kain nañinmej ko ekar iiooni ilo mour eo an. Ak ekar jab ebbeer jān an jerbal ñan Irooj. Kwōjeḷā ta ear waḷọk ñan e? Ekar obrak kōn aenōṃṃan. Im ri-kaki in ke ekijoñ itok ippāmeañ. Ekijoñ itok ippādeañ ilo eklejia kein. Im ijjañin kar lo an inepata. Ijjañin kar lo an kōnono kōn naan ko reddo. Ijjañin lo an kar pād ilo jet iien ko reppen. Im ekkar ñan ri-kaki eo ippān, ej ba, aolep iien ñe ej itok bwe en metak kōn metak ko ippān, ej al im nōbar Anij. Ekwe, kōnke ewōr juon aenōṃṃan eḷap ilo mour eo an. Ej Kraist Jisōs. Im kaṃṃoolol Anij, kwōjeḷā ñe jej juon wōt ippān Kraist, jekdọọn ta, e eo ej letok aenōṃṃan. Ej kaenōṃṃan kōj ilo iien ko reppen. Ej kaenōṃṃan kōj ilo iien ad inepata. Ej kaenōṃṃan kōj ilo an ejjeḷọk ilo kōj. Ej kaenōṃṃan kōj ilo aikuj ko ad. Ej kaenōṃṃan kōj ilo iien trouble ko jej iiooni. Ej kaenōṃṃan juon nukwi. Hallelujah. Im elukkuun eṃṃan naan in. Point number 2. Ej ba kōn wōt mej eo an Jisōs ioon debwāāl eo, ekōṃṃan bwe mour in kōjdat eo en jeepepḷọk. Kwōjeḷā, ekar wōr juon mour in kōjdat. Rainin jej lo wōt mour in kōjdat. Ak ikōṇaan kōnono jān Baibōḷ, elukkuun kōnono ej ba, armej ro, ri-Ju ro raar kōjdate ri-aelōñ ko. Raar kōjdate kōj ri-aelōñ ko. Ro rejjab ṃwijṃwij, ak ro ejjeḷọk aer ājinkōj. Rekar kōjdate kōj. Im naan in ba, kōn wōt mej eo an Jisōs ioon debwāāl eo, ekōṃṃan bwe mour in kōjdat eo en jeepepḷọk. Ikōṇaan bwe kwōn lale ilo bok in Epesōs 2 jebta im 14 eoon. Bok in Epesōs 2 jebta 14 eoon ej ba, bwe Kraist make ear bōk ñan kōj, ear joḷọk bōd. Bwe Kraist make ear letok ñan kōj aenōṃṃan, kōn an kobaik ri-Ju kab ri-aelōñ ko bwe ren juon wōt. Ej ba rōñōl nuknuk eo ekōn kōjepel er jān doon, im kōṃṃan bwe ren kōjdate doon, raar kōjdate doon. Kwōjeḷā, rōñōl nuknuk eo, bwebwenato ñe inaaj kōmeḷeḷe kōn rōñōl nuknuk in, ekar juon curtain eo ekar kōjepel jān jikin kwōjarjar otem kwōjarjar jān jikin kwōjarjar. Im juon wōt emaroñ deḷọñ ijo, pris eo eṃōj aer kāālōte ilo iiō eṇ, bwe en kōṃṃane juon wōt alen ilo juon iiō. Bwe en iten jeorḷọk an bōd im armej ro bōd kōn men ko raar kōṃṃani ilo aer jirilọk. Ak kwōjeḷā ta? Ilo iien eo Jisōs ear mej ioon debwāāl, ej ba ekar potak rōñōl nuknuk in. Im kōṃṃane juon iaḷ, bwe ilo tōre eo jaar kōjdate doon, ri-Ju im ri-aelōñ ko, ekar kobaik er kōn ānbwinnin. Im kōṃṃan juon aenōṃṃan eḷap. Im kōṃṃan bwe jabdewōt iien jej itok im leḷọk mour eo ad ñan Irooj, ej letok, ej jeorḷọk bōd ko ad im letok aenōṃṃan ñan kōj. Im elukkuun eṃṃan naan in ba, bwe Kraist make ear letok ñan kōj aenōṃṃan kōn an kobaik ri-Ju kab ri-aelōñ ko bwe ren juon wōt, juon wōt family. Ej ba rōñōl nuknuk eo ekōn kōjepelḷọk er jān doon, im kōṃṃan bwe ren kōjdate doon, ej ba Kraist ear rupe kōn ānbwinnin make ke ear mej ioon debwāāl. Amen. Wōn emaroñ? Court emaroñ itōn kōṃṃan aenōṃṃan kōtaan ruo armej. Ak kwōjeḷā, eban, joñan armej raar dike doon. Eḷaññe Jisōs enaaj itok ñan mour ko ad im jenaaj join ippān Jisōs, enaaj kōṃṃane juon aenōṃṃan eḷap. Kaṃṃoolol Anij. Ri-Ju raar dike ri-aelōñ ko ilikin. Joñan rekijoñ likūt er āinwōt menninmour, rej ba rej menninmour. Im raar likūt kōj menninmour. Ak ilo tōre eo Jisōs ear mej ioon debwāāl, im rup ānbwinnin, im kōṃṃan bwe rōñōl nuknuk eo en rup, potak. Im kōṃṃan bwe rainin ri-Ju im ri-likin rej aenōṃṃan ippān doon. Kaṃṃoolol Anij. Ekwe, point number 3. Jisōs make eo ej ad unin aenōṃṃan. Ejjeḷọk bar juon unin aenōṃṃan ijoko otemjej. Ejako ilo Target, ejako ilo Walmart, ejako ilo jabdewōt jikin, ejako ilo garage sale ko, ejako ilo entertainment ko, ejako ijoko jabdewōt ilo technology ko. Ejjeḷọk ilo laḷ in. Ak aenōṃṃan ej pād ippān Jisōs. Ej ad unin aenōṃṃan. Koba ippān Jisōs. Juon wōt ippān Jisōs. Juon wōt ānbwin ej letok aenōṃṃan ñan kōj. Lale ṃōk, ej ba ilo bok in 2 Tessalonika 3 im 16 eoon. Irooj make, eo ej ad unin aenōṃṃan. Laḷ in ej pukot aenōṃṃan. Reḷak jetñake im jelṃae nañinmej in COVID-19 in, virus in. Relukkuun mijak, ejjeḷọk aenōṃṃan. Ṃajeḷ ej kwaḷọk ilo mejatoto, relōḷñọñ, ejjeḷọk aenōṃṃan. Joñan eṃōj aer kiil border eṇ ilo Marshall Island. Bwe baḷuun en jab etal, armej ren jab jepḷaak ñan Ṃajeḷ, im en ejjeḷọk tour ñan Marshall Island. Eḷap eo ej ba jet, kōnke rej mijak juon men. Men eo edik. Ak ikijjeen jepḷaaktok an Irooj. Enaaj eṃṃan im ḷapḷọk, enaaj eṃṃan bwe armej ren juon wōt ippān Kraist. Kōnke aenōṃṃan ilo er. Meñe Paul ej ba meñe inaaj mej ijin, ak inaaj mour ijo. Ānbwin enaaj jeḷā, ewōr juon ānbwin ñan eō eṃōj aer kōpooje ilo lañ ippān Anij. Kaṃṃoolol Irooj. Ekwe, inaaj bar riiti ba Irooj make, eo ej unin ad aenōṃṃan. Ej ba, en lewōj aenōṃṃan iien otemjej, ilo wāween otemjej. Armej rein ilo Tessalonika, ij tōmak ekar lōñ jidik eppelōñlōñ ikōtaer. Im Paul ear je lōta in ej ba, ij lewōj aenōṃṃan iien otemjej ilo wāween otemjej. Ej ba, Irooj en pād ippemi otemjej. Kiiō ej kōjerbal etan, ej ba Irooj en pād ippāer. Kōnke ear jeḷā ke ejjeḷọk juon emaroñ kōṃṃan aenōṃṃan ak Jisōs wōt, unin an kwaḷọk naan in ba, Irooj en pād ippemi. Im ilo bok in Aiseia 9 im 6 eoon ej ba, eḷotak juon niñniñ ñan kōj. Eṃōj letok juon nejid ḷaddik. Im enaaj irooj. Irooj in būruod. Im naaj ṇa etan ri pepe mālōtlōt. Kwōjeḷā, ej juon ri pepe mālōtlōt. Eobrak kōn aenōṃṃan, eḷak letok pepe ko reṃṃan ñan kōj, jaenōṃṃan. Kwōjeḷā ñe elōñ trouble im poktak ikōtaan laḷ im armej otemjej. Ekwe ñe ejako ri pepe mālōtlōt, enaaj wōr wōt poktak. Kaṃṃoolol Irooj. Im eḷaptata wōt ilo naan eo ej ba, ej ba Anij ekajoor bōtata, jemed indeeo, kiiō ej ba Irooj in aenōṃṃan. Wōn in ej kōnono kake? Ekwe, Anij ear kōnono ñan Aiseia, lọñiin ri kanaan Aiseia bwe en kwaḷọk naan in, bwe Jisōs enaaj ḷotak ilo būruon armej otemjej, āinwōt rainin, eṃōj ad, eṃōj ad iuñūri jiljino in Kūrijṃōj in. Tōre eo Jisōs ear ḷotak. Im eḷaññe Jisōs ej pād ilo būruod, ej Irooj in mour ko ad, im ej Irooj in aenōṃṃan, ej unin aenōṃṃan ñan kōj. Kaṃṃoolol Irooj. Im kaṃṃoolol Anij. Im point eo āliktata, kaṃṃoolol Anij ilo jibboñōnin rainin. Eo, jab, jab, jab. Point eo kein kāemān ej ba, Jisōs ear ajeḷọk men eo ṃweien make. Kwōjeḷā aenōṃṃan ke ej ṃweien Anij, ṃweien Jisōs. Aenōṃṃan ñan eklejia eo an. Ekar ajeḷọk aenōṃṃan eo, men eo ṃweien make ñan eklejia eo. Ta eo? Aenōṃṃan. Bwe ñe en kar jab mej eo an Jisōs, jeban kar lo aenōṃṃan. Ak ke ear mej ekar lọmọọren kōj, innām letok aenōṃṃan in, im ba koṃwin aenōṃṃan ippān doon. Ri eklejia rej aikuj aenōṃṃan ippān doon. Ro rej itok im leḷọk mour ko aer, rej aikuj jeḷā ke renaaj aenōṃṃan ippān doon. Ilo bok in Jon, Gospel Jon, 14 jebta im 27 eoon. Ej ba, ij likūt aenōṃṃan ippemi. Kwōlo ke? Ij likūt aenōṃṃan ippemi. Meḷeḷein, ekar letok, ekar leḷọk aenōṃṃan eo ñan eklejia eo an. Keememej, bwe ejjab doulul in wōt ilo Full Gospel ej an Anij. Ak eklejia eo ej jutak ilo etan Jisōs, ej an Jisōs. Eñin, Jisōs ekar leḷọk men eo ṃweien aorōk. Aenōṃṃan, ñan wōn? Ñan eklejia eo an. Im ej ba, im ej kōnono laḷtak wōt ej ba, aō aenōṃṃan ij lewōj ñan koṃ, ijjab lewōj āinwōt an laḷ lewōj. Ekar jeḷā bwe ejjeḷọk, laḷ ejjab letok aenōṃṃan. Laḷ eo emaroñ wiaik mour an armej, innām leḷọk corruption ilo mour ko aer. Im Jisōs ej ba ilo naan kein an, iḷak lewōj aenōṃṃan ñan koṃ, ijjab lewōj āinwōt an laḷ lewōj ñan koṃ. Ej ba, koṃwin jab inepata im pok būruemi, koṃwin jab mijak. Ekwe ta eo jemaroñ mijak kake, im pok kake? Eḷaññe Jisōs im aenōṃṃan in an ej Irooj ilo būruod, ekwe ejjeḷọk mijak im pok ilo kōj. Ilo bok in Galetia, 5 jebta im 22 eoon ej ba, ak men ko leen Jetōb ej iọkwe, nōṃba 1 iọkwe, lañlōñ, aenōṃṃan, eñṇe ej bar ba kōjeañ aenōṃṃan, kijenmej, jouj, mour eṃṃan, im ṃool. Im Aiseia 52 im 7 eoon ej ba, eñin, enañin baj eṃṃan, ear lale juon ri keeañ eo ej itok ibwiljin toḷ ko. Im ej bōktok naan ko reṃṃan, naan ko reṃṃan, gospel eo an Anij. Gospel eo an Jisōs. Ej ba naan in aenōṃṃan. Kwōlo naan in Anij ke, ej letok aenōṃṃan ñan kōj. Ij kajjitōk ippaṃ bwe eḷaññe kwōnaaj ioon juon men eo epen ñan kwe, kalimjek Baibōḷ eo. Kwōnaaj lo aenōṃṃan. Kōnke ej kōnono ñan eok. Emour. Ewōr mour ie. Im ej lewōj aenōṃṃan ñan būruō. Im ej ba, āinwōt naan ilo Galetia, Aiseia ej ba, eñin, ej ba, enañin baj eṃṃan, ear lale juon ri keeañ eo ej itok ibwiljin toḷ ko. Im ej bōktok naan ko reṃṃan, naan in aenōṃṃan. Ej ba ej kwaḷọk kōn lọmọọr, im ej ba ñan Zaion, Anij eo aṃ ej Irooj ioon men otemjej. Amen. Ej Irooj ioon men otemjej. Ekwe, eḷaññe kwōnaaj kōḷmānḷọkjeṇ ñan bok in Jenesis 1 jebta im 2 jebta, Anij ear kōṃanṃan men otemjej kōn an in naan. Wōn? Ear kōṃanṃan men otemjej kōn Jisōs, im men otemjej ej ñan Jisōs. Kaṃṃoolol Irooj. Hallelujah. Im eo kein kaḷalem, point 5, jen aenōṃṃan ippān doon ilo Kraist Jisōs. Kwōjeḷā ñe ruo armej eṃōj aer leḷọk mour ko aer ñan Irooj im ejjeḷọk aenōṃṃan, enaaj juon men in, āinwōt men in, enaaj juon men eo me enaaj, ej ba, jeban meḷeḷe kake. Ak keememej bwe juon ruo armej rej ippān doon, rej ippān Jisōs Kraist, ekwe ewōr aenōṃṃan ilo mour ko aer. Jen aenōṃṃan ippān doon ilo Kraist Jisōs. Ilo bok in Hibru 12 im 14 eoon ej ba, koṃwin kajjioñ in aenōṃṃan ippān armej otemjej. Eñin, ri jeje in ej lukkuun kaalikkar ke eḷaññe ewōr juon aenōṃṃan ilo kōj, eḷaññe Kraist ej pād ilo mour ko ad, jen aenōṃṃan ippān armej otemjej. Im kajjioñ, im mour ilo kwōjarjar. Aenōṃṃan in ejjab katakin kōj bwe jen aenōṃṃan wōt ippān doon im aenōṃṃan ippān ro jet, ak ej katakin bwe jen mour ilo kwōjarjar. Mour ilo kwōjarjar. Mour ilo kwōjarjar. Bwe Anij ekwōjarjar. Ej ba, bwe ñe ejako mour rot in ippān juon armej, ej ba, eban lo Irooj. Ekwe, ej baj eṃṃan naan eo jeṇe. Jej aikuj mour ilo kwōjarjar, im aenōṃṃan ippān armej otemjej. Ñe jeban mour rot in, mour in ejako jān kōj, kain mour rot in, ekwe jeban lo Irooj. Lukkuun ṃool Baibōḷ ej ba jeban lo Irooj. Ñe enaaj itok ilo raan eo im iaan karōk eo ej itok, raan eo me ejjeḷọk juon emaroñ, ejjeḷọk meḷeḷe kake. Ekwe, keememej bwe ñe ejako mour rot in, ña iban lo Irooj, kwōban lo Irooj. Ro otemjej reban lo Irooj. Ak jen pād im aenōṃṃan ippān armej otemjej, im mour kōn kwōjarjar. Kwōlo ke naan an Paul ilo jinointata, ilo 12 eoon, ilo Hibru. Ej ba koṃwin kajjioñ. Naan eo kajjioñ ke, kōnke ekar ḷap mour in kōjdat ilo kōj ke, jej aikuj kajjioñ. Bwe en rup ta ṇe rōñōl nuknuk ṇe ej kōjepel kōtaarro. Bwe kōjro en maroñ in mour, kōn mour in aenōṃṃan. Imaroñ in aenōṃṃan ippān armej ro kajjojo. Ewōr juon men aolep ej itok im pinej kōj. Im Jisōs ear rupe rōñōl nuknuk eo, bwe en jako an ri Ju im ri aelōñ ko kōjdate doon. Ak ren aenōṃṃan ippān doon, im pād wōt ilo juon wōt ānbwin. Kaṃṃoolol Anij. Amen. Ilo Mark 9 jebta im 50 eoon ej ba, eṃool eṃṃan jọọḷ, ak eḷaññe ejako nemān, enaaj kōjkan bar kōjatōke? En wōr jọọḷ ilo koṃ, im koṃwin aenōṃṃan ippān doon. Ekwe jọọḷ ke elukkuun aorōk. Ilo iien ko etto, ilo kalliṃur ṃokta, ej ba, priest ro rekijoñ kōjerbal jọọḷ ñan kōkaijurjur, im barāinwōt men in katok ko rej tili ñan Anij. Im Anij ear kwaḷọk wāween in ñan er. Bwe ren kāreik, ren kobaik jọọḷ ilo men in katok ko. Ejjab men in wōt, ak ilo iien ko Rom, ri tariṇae an Rom, men ko rekijoñ bar kōḷḷāik oṇāān ri tariṇae ro jọọḷ. Kōnke jọọḷ ej juon men eo elukkuun ḷap, eḷap an aorōk, eḷap aorōk in. Eḷaññe ejako jọọḷ, ekwe, men ko kijer enaaj nana. Im eḷaññe ejjeḷọk jọọḷ, innām kōjro ban kōjatōke, kōjro ban kōjparok juon kanniōk eo enaaj ilo juon iien kwōle eo ej rainin ioone, enaaj ejjeḷọk kanniōk, enaaj ejjeḷọk ek jọọḷ, enaaj ejjeḷọk men ko jej kōjparoki. Im jọọḷ elukkuun aorōk ñan mour an juon ri Kristian, āinwōt juon men eo ej preserve e, ej kōjparok, im ej kōjatōke laḷ, bwe ren maroñ in itok ñan raan eo an Irooj. Im jọọḷ eḷap meḷeḷein. Imaroñ ba mour in tōmak, ak imaroñ ba mour in jetōb, ak mour in Kristian eo aṃ. Bwe eḷaññe enaaj jako mour in Kristian eo aṃ, ekwe enaaj elmān bwe ro nukūr ren kobatok im bōk Kraist ilo mour ko aer? Kwōj āinwōt juon jọọḷ ñan laḷ. Im Jisōs ej lukkuun kōnono ñan naan in. Ej ba, en wōr jọọḷ ilo koṃ, im koṃwin aenōṃṃan ippān doon. Kwōjeḷā ñe ejako jọọḷ in, kōjro ban aenōṃṃan. Kwōjeḷā ñe ejako mour in Kristian eo ad, kōjro ban aenōṃṃan ippān ro jet. Armej reban aenōṃṃan ippān doon. Ñe ejako Kraist, reban aenōṃṃan ippān doon. Ej ba jet, kōnke aenōṃṃan eo Irooj ear leḷọk ñan e, ejako. Im reban aenōṃṃan ippān doon. Bok in Jemes, 3 jebta 17, ej ba, ṃoktata, mālōtlōt jān lañ ej erreo. Kwōjeḷā ke mālōtlōt jān Anij, erreo. Im barāinwōt jokane. Im ineeṃṃan, ej kab ṃōj ad kōnono kōn aenōṃṃan. Ineeṃṃan, im jouj. Ej ba eobrak kōn tūriaṃo, im ej kalle jerbal ko reṃṃan. Ej ba ejjeḷọk kalijekḷọk, im jeḷā ṃoṇ ippān. Eñin, mour in aenōṃṃan. Kōtḷọk bwe aenōṃṃan en irooj ilo būruod, im en kōjparok būruod im ḷōmṇak ko ad. Bwe ñe ejab, ekwe, jenaaj pād ilo juon inepata eḷap. Im āliktata, ilo point eo āliktata, jen leḷọk eḷap kaṃṃoolol ñan Jemād eo Irooj in būruod. Ekkar bwe armej ro otemjej ren leḷọk kaṃṃoolol ñan Anij. Ekwe bar juon alen ilo bok in kōnono ṇe ad, ilo Kolosse 3:15, ej ba, aenōṃṃan an Kraist en irooj ilo būruōmi, bar juon alen ña inaaj ālij ñan aolep. Aenōṃṃan an Kraist en irooj ilo būruōd kajjojo, būruōn armej otemjej. Bwe Anij ear kūr koṃ ñan aenōṃṃan in. Bwe koṃwin ippān doon ilo juon wōt ānbwin, innām koṃwin kaṃṃoolol Anij. Paul ej kōnono ñan eklejia ilo Kolosse, im ej kōnono barāinwōt ñan kōjeañ, jen kaṃṃoolol Anij kōn men in. Ewi, kōn aenōṃṃan in. Kwōjeḷā, ear jilkintok Nejin Jisōs Kraist, ear lo ke ejjeḷọk aenōṃṃan ippān armej. Armej raar kōṃṃan ekkar ñan kōṇaan ko aer. Kwōjeḷā ilo bok in Ri-ekajet, ekar ejjeḷọk kiiñ ilo tōre ṇe, ilo tōre kaṇe. Im Anij ej jilkinḷọk jet ri tōl bwe en tōl armej im kōjoor er jān aer pād ilo eñtaan. Kōnke eḷak ejjeḷọk aer kar kiiñ ilo tōre kein, ekar ejjeḷọk ri tōl ñan er im raar ilọk jān Anij, raar jeplōklōk im kōṃṃan ekkar ñan kōṇaan ko aer make. Jet eḷapḷọk bwe en ta ñan juon, raar dike doon, raar kōjdate doon. Im Anij ear kajeik er. Kōnke raar jab leḷọk mour eo aer ñan Irooj. Im aenōṃṃan eo ekar jab pād ippāer. Aenōṃṃan ke ej kobaik armej ippān doon. Aenōṃṃan ej kōṃṃan bwe kōjro en maroñ in jeṃdoon. Im eḷaññe en kar jab Jisōs Nejin Anij, kōjro ban kar jeṃdoon ippān Anij. Im laḷ in ejjab maroñ jeṃdoon ñe ejjab kile Anij ilo mour eo an. Laḷ ko ijo reḷḷap im ijoko otemjej, rejjab maroñ in jeṃdoon ippān Anij ñe ejako Anij ilo aelōñ eo. Ilo bok in Kaṃṃoolol Irooj. Ilo 122 Sam. Ta ṇe Devid ej lukkuun, ri jeje ṇe ej lukkuun kōnono ijeṇe. Ej lukkuun kaalikkare. Lale ippa ilo 127 Sam. Eba, eḷaññe Irooj ejjab kalōk ṃweo, innām ejjeḷọk tokjān jerbal an ro rej ekkal. Ebajeet, kōnke ejako Irooj in aenōṃṃan. Elōñ ke ej keememej bwebwenato in Tower of Babel, ilo kar Babylonia, ilo kar Babylon? Jinoin tata an wōr tower ilo laḷ in, raar kalōk juon tower ekilep, im ekkar ñan kiiñ eo ilo tōre eo, eba kalōklōñḷọk bwe en tōpar kōdọ, ekōṇaan lale ta eo ijo. A ke raar kalōklōñḷọk, im Irooj ear wanlaḷtak, im poktake kajin ko aer im ḷōmṇak ko aer. Ke ear poktake im raar kajjo aer kajin, raar jab meḷeḷe kōn doon, raar jino aer dike doon. Jepel jān doon. Ekwe eḷaññe eutiejḷọk būruōd, Anij ej wanlaḷtak im jolaḷtak. Bwe en kaalikkar ke ej juon Anij eutiej. Im elukkuun ekkar ilo naan eo eba, eḷaññe Irooj ejjab kalōk ṃweo, innām ejjeḷọk tokjān jerbal an ro rej kalōke. Eḷaññe Irooj ejjab kōjparok jikin kweilọk eo, innām ebarāinwōt ejjeḷọk tokjān ro rej waje im mijidake. Ekwe naan in ad ilo jibboñōn rainin, ij bar āliji tok ñan kōjeañ. Eḷaññe kwōj jeje, eḷaññe kwōj riit eṃṃan, aenōṃṃan an Kraist en pād ippemi. Amen. Kiiō jenaaj al ippān doon. Kōjeṃḷọk iien in, ṃokta jān ad kōjeṃḷọk kōn jar, jenaaj al ippān doon ilo 241. 241 nōṃba, jouj im ālōkḷọk bok in al eo aṃ. Kōn jouj an Anij letok Irooj Jisōs ñan laḷ, e make wōt foundation, edeṃ an jabōn eṃ. Ejjeḷọk bar letok, ejjeḷọk bar iaḷ. A Jisōs Kraist eṃṃake wōt enaaj lọmọọren ke. Juon wōt kōjeañ ñan lañ, epeḷḷọk ñan armej. Juon wōt men in katok, ej Kraist iaḷ im ṃool. Ejjeḷọk bar letok, ejjeḷọk bar iaḷ. A Jisōs Kraist ej make wōt enaaj lọmọọren kōj. O inaaj aḷ im nebar, Jisōs aō ri lọmọọr. Unin aō kōjatdikdik, debwāāl ioon Kalvari. Ejjeḷọk bar letok, ejjeḷọk bar iaḷ. A Jisōs Kraist ej make wōt enaaj lọmọọren kōj. Kōtḷọk bwe aenōṃṃan an Kraist en irooj ilo būruōṃ, im barāinwōt en kōjparok būruōṃ im kōjparok ḷōmṇak ko aṃ. Bwe en ejjeḷọk inepata, en ejjeḷọk problem kwōj ioon ilo mour eo aṃ. Jouj jen jar. Kōmij kaṃṃoolol eok Anij Jemām ilañ ilo jọteen in bar juon alen. Kōmij lewōj nōbar im utiej im aiboojoj. Koṃṃool kōn naan in aṃ kōm ar roñjake ilo jibboñōn in rainin. Koṃṃool kōn aṃ kōnono ñan kōm O Anij im kaalikkar kōn aenōṃṃan eo ej jān kwe. Kwōj letok ñan kōm ejjab āinwōt an laḷ letok, ak kwōj letok ñan kōm bwe kōmin mour kake im lo aenōṃṃan im ippān doon kake. Eṃool bwe aenōṃṃan in ñe ejako ilo kōm, kōm ban lo eok ilo raan eo kwōnaaj itok ie. Im Anij, ilo iien in ña ij jar kōn būruon aolepān rein im būruon ro rej jañin lewōj mour ko aer, kwōn jouj im uñūr būrueer. Kōnono ilo būrueer bwe ren kile ke rej aikuj itok bwe ren lewōj mour ko aer bwe ren bōk aenōṃṃan in. Ña ij jar kōn aolepān armej rein bwe kwōn jouj im kōjparok būrueer im ḷōmṇak ko aer. Kwōn jouj im kōjparok mour kein aer. Im kōṃṃan bwe en ḷapḷọk am ippān doon, meñe nañinmej in eitōn kōṃṃan bwe kōmin jepelḷọk jān doon. Ak būruōm, ḷōmṇak ko am ren juon wōt. Āinwōt kwōj juon wōt, kwe im Jemaṃ ej juon wōt, barāinwōt Jetōb eo, koṃjeel ej juon wōt, en āindein am juon wōt, en āindein am pād ippaṃ, ilo am juon wōt ippaṃ barāinwōt. Ilo jibboñōn in rainin, bar juon alen kōmij kaṃṃoolol eok O Anij, im kajjitōk bwe kwōn jouj im pād ippām ilo aolepān rainin im kōjparok kōm. Kōṃṃan bwe naan in aṃ en jab jejḷọk jān mour kein am. Ak jipañ kōm bwe kōmin bōke naan in im mour kake. En wōr juon jikin ilo būruōm, Irooj. Im en ejjeḷọk an ri-kōjdat itok bwe en bōkḷọk jān kōm. Ak Anij, kōmin ṃōṇōṇō iien otemjej. Ilo an Jetōb Kwōjarjar aṃ itok bwe en pād ippām. Jipañ kōm. Katakin kōm. Barāinwōt kwōn jouj im pād ippām ilo aolepān rainin. Kōjparok kōm ilo am kakkije im kōttar ñan iien service eo kein karuo. Im Anij, ilo jọteen in bar juon alen, ilo jibboñōn in rainin, jouj im kōjeraaṃṃan kōmwōj. Kōjeraaṃṃan baaṃle kein, kōjeraaṃṃan ajri ro, im kōjeraaṃṃan jerbal ko am im menin aikuj am. En kwe eo kwōn kōjparoki. Irooj, bar juon alen kōmij aikuji eok. Jar im ba koṃṃool, ilo etan Jisōs Kraist. Amen. Ekwe, Anij en kōjeraaṃṃan aolep. Āinwōt iar ba ewōr juon adeañ kweilọk ālikin wōt service in, kajjitōk bwe jouj im jab diwōjḷọk, jouj im kijenmej wōt ilo ad tō bwe jen kōṃṃan juon kweilọk jidikdik, āinwōt kweilọk in ad ñan kakeememej wōt kōjeañ. Ro raar jab, āinwōt kar allōñ ko ḷọk, jet allōñ emootḷọk, iiō ruo ke, ekar wōr kalliṃur in tōmak, jaar kōnono kake, kōjjeḷāik doon jān General Council ñan aolep eklejia ko peḷaakin Marshall Island barāinwōt ilo USA. Im eḷaññe kwe juon kwaar likūt ke kwōj kōṃṃan aṃ kalliṃur in tōmak, juon eo ekar ṃōṇōṇō in kōṃṃane juon kalliṃur in tōmak im